ہم لوگوں کی سماعتوں کی نذر کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ارشاد۔ مقسم لرگا کھن بیک زیرے ترپا دینے بر چی۔ واہ واہ۔ مقسم لرگا کھن بیک زیرے ترپا دینے بر چی۔ سترونگ گوینگ یودے من لس نہ یان٘ی شزدے خبر چی۔ ماشاءاللہ۔ سترونگ گوینگ یودے من لس نہ یان٘ی شزدے خبر چی۔ یو تم چی کھئیک سخ سے کھورے تُوک نہ رے زیربا۔ واہ، واہ۔ یو تم چی کھئیک سخ سے کھورے تُوک نہ رے زیربا۔ خسمبینگ نُو ن٘ا یود یانگ سے بیا لُوکھ سونگ نہ اثر چی۔ ماشاءاللہ۔ خسمبینگ نُو ن٘ا یود یانگ سے بیا لُوکھ سونگ نہ اثر چی۔ ماشاءاللہ۔ سکت کو سُونہ مید آلو بیاسے ژونگ بیکھہ میونگی۔ سکت کو سُونہ مید آلو بیاسے ژونگ بیکھہ میونگی۔ بُومے خپرہ مید سونگ نہ چی بید زانی دغر چی۔ گوا مید سلامی کوک لا نہ گوانگ نمتری لتین چی۔ گوا مید سلامی کوک لا نہ گوانگ نمتری لتین چی۔ جندینگ پینے خسُوم تھونگ سے شے سا کھوانگ تھرا تھر چی۔ جندینگ پینے خسُوم تھونگ سے شے سا کھوانگ تھرا تھر چی۔ چک ن٘یس بیاسے ستیپ پا گوپا ژھونگ پونگ بُولون کُن۔ چک ن٘یس بیاسے ستیپ پا گوپا ژھونگ پونگ بُولون کُن۔ دوسے ستیا لا بُولون میونگ تیان٘ید کالکولیٹر چی۔ ستیا لا بُولون میونگ تیان٘ید کالکولیٹر چی۔ یو چُرگو نہ سنگ لا پینے تنگسے لینے کھیونگمو۔ یو چُرگو نہ سنگ لا پینے تنگسے لینے کھیونگمو۔ یونگ ٹھیک لا کولے مین ن٘تی دانگمو لا سسکر چی۔ یونگ ٹھیک لا کولے مین ن٘تی دانگمو لا سسکر چی۔ فائین پو ژزید میونگ دوسے اشکن ہسا سونگسے۔ یعنی کا خو تون جو جمبو شے۔ فائین پو ژزید میونگ دوسے اشکن ہسا سونگسے بوسترینگ کونی ٹھوچی نو تانگے پیونا سوبور چی۔ واہ واہ واہ۔ ماشاءاللہ۔ دو شوخلو پھڑینگ نہ چھا چا ژے رشچی کی ستور سید۔ دو شوخلو پھڑینگ نہ چھا چا ژے رشچی کی ستور سید۔ من لا تھوبا مید زے خپرہ۔ رین ژام بولونی شپشپا دی سمانگ سنونگی کھا تھونسید۔ رین ژام بولونی شپشپا دی سمانگ سنونگی کھا تھونسید۔ تا ژھول لے کاکا ن٘ا لا مہ تھونگ یانگ با سختر چی۔ رین ژام بولونی شپشپا دی سمانگ سنونگی کھا تھونسید۔ رین ژام بولونی شپشپا دی جو خصوصی آلو ڈیڈا کن لئی۔ اچھا۔ اور یاوا ہن سے اچھا نیو بنے کھیرا مایونگ۔ رین ژام بولونی شپشپا دی سمانگ سنونگی کھا تھونسید۔ تا ژھول لے کاکا ن٘ا لا مہ تھونگ یانگ پا سختر چی۔ زبردست، زبردست۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مقسم لرگا کھن بیک زیرے ترپا دینے بر چی۔ زبردست۔ سو گوین یودے من لس نہ یان٘ی شزدے خبر چی۔ زبردست۔